Shachang hada kusilok pa pang tei natoh isin a pisa shungka. Thumkopa chenai President of India, Srimati Droupadi Murmu, sini Republic nyi yai thamhan, nyi huk she ka kamukaipa puhutu ka shachang kopa tanhan. Pampa puhutu, namaskar. Chen India laipa puhutu ngani Republic nyi yai thamhan nyiba, haba man ka ngai puhutu pa ka mong ong salam shom nyiba. Haba nyi mai ka, cheni kamuk am paitaipa, shang nyupa, hada ngoi kan tan cham ka, le kai kai han, han mai tang nyibai. Chen pu mai han tang han, tau tuk pa gong i, pung 1947, August len 15 nyi, chenai kamuk amai, nyu pa gang lam, mai pa pa ka chai bai. Chenai Constitution na, kadok nyi lai pusa ka, pa ma long pa Republic kai, chong nyam pa document nyi bai. Chenai Constitution ai, justice, liberty, hada fraternity la ideals nyang a nyu bai, chenai kamuk Republic nang nyi bai. Constitution ai, tau tuk pa thui, constitutional provisions ho mai, gong ko pa nationalism ai la ang shu nyi bai. Lauh Purush Sardar Vallabhbhai Patel i, chenai kamuk mong cham hu bai, hada mugang panglen 31 nyi kamuk ami, paba lai nya 150 pa bu lom bu ngat chi moi ya de bi. Mugang nyang len 7 ma bu pang ai, man nya bu nyi haya 150 pa bu lom bu nyi long i, chenai national kushu, Vande Mataram mau she bai, kapchan ngat chi she bai khe ngai ya ai hai nyi bai. Haba kushu, chenai kamuk amai, man nya bu poet, Subramanya Bharati compose gai bu nyi ke. Haba kushu, shong bu ka Tamil sha ma ngai bu nyi ke, hada haba lap ya, chen bu Vande Mataram ga gai lok sha sha i bu nyi ke. Haba kushu shou, sap sap ma Sri Aurobindo Ghosh i lap de ke. Nyi nyi she ka panglen 23 nyi, kamuk ami Netaji Subhas Chandra Bose lai nyi bu nyi lom ba, man ka thum shu ai kapchan ngat chi ya ai tham de bi. Pampa puhutu, ampung kamai, chenai mai ba Republic gong ko pa pa lung nyi bai. Chenai Armed Forces, cham phe ni, cham mai bu ge shan thui, chenai nyi bu kamuk mai shi yo mai tu nyi bai. Sini punglen 25 ya, kamuk kai voters, National Voters nyi ya ai tham nyi bai. Baba Sahib Dr. Bhimrao Ambedkar i ip lai, vote gai bu lai ta shak pa hani, political ki hi kon shu nyi bai. Halai, nyi ha thu huk kai ba han, ya han shong nyi nyi bai. Beti Bachao, Beti Padhao campaign i, nyi ha thu ka lai ki hi kon shu han mong nang thung nyi bai. Pradhan Mantri Jan Dhan Yojana phang ka, shang tha shi bank accounts crore 57 ma nyai shi ap de bi, halai bank accounts phai han 57 nyi ha thu lai nyi bai. Kamuk ai, lai hanak 1,40,000 lo mai, nang lai ko pa Eklavya Model Residential School chai e nyi bai. Halai, lai hanak long i competitive exams ko ok tu bi. Kamuk ai, sinyak long i phang ba la phan ka nyu bu thu o, han mai long i shu ai tok ba la phan ai an shi tu bi. Pampa puhutu, India kamuk ka, kadok nyi lai, mop lam phi ka pa mu mok shi tai shi tai bu kamuk huk nyi bai. Yo ba i, ngoi kan tan cham ka kamuk ama, kadok nyi lai, mop lam phi ka pa ma long bu han cham ba bu tha han nyi bai. Kamuk ama, kadok nyi lai, nok nyi phai e, pa ma long ba nyi bai, halai pu han thin tu ko pa puhutu long i nyi bai. Pampa puhutu, chenai Bharat Bhoomi lai nyu han na han mai long ba nyi bai. Amar Deshi Bharat Mati, Tomar Pore Dekhai Matha, ha lap ya, ngalai kamuk ai tau ba kadok, ngai la ka amai khum nyi bai. Haba ma cham ka, ngai kamuk ai ba puhutu pa ka Republic nyi, pampa salam shou ni ai shom nyi ba. Jai Hind, Jai Bharat.